पेला बाया कूड़ा पे थी जाई ने बेड़ा बेड़ा पाणी ले आती थी, ने आजकल मांडा वे नी तो घर में तो नल सा, ने वणी में भी घर वाला ने कही दे कि आज तम पाणी ले आओ, आज मारी कमर गण दुखी री। गांव में दो चार सासू मली न कदी वात कई करवा लागी जा, लाड़ी देखी ले तो न्यू हमजे का आज तो सासू जी मारा काराज करी रहा। असो कानो दई हुणेगा भाई, जलम करे ओ भाई। आज जिम्मा को है पामणा पार्टी, वगर हपड़िया चौराया, लूली लंगड़ी गली, काणा टाकीज के पास में। सास ससुर तो सोचते हैं कि जमाई पीने वाला नहीं होना चाहिए, और साला जी पूछते हैं, "जीजा जी कौन सा ब्रांड पियोगे?" अगर जमाई ससुराल में कदी कबार आए तो वणा की कदर रे, ने दूसरे तीसरे दिन आए ने टपकी जाए जमाई, तो वणा की कई कदर रे। आया वेगा, आया वेगा जमाई तो, घरे आवेगा, चा पी लेगा तो वाह, कोई एंड नी पड़ियो। अगर गांव का जमाई पहली बार ससुराल में जावे, तो अबे देखो, हिंदी बोलवा कोशिश तो घणी करे, पर क्या क्या लफड़ो वही जाए, तो बोले ही जाए, "क्या यार पामणे, आप मलते ही नहीं हो यार, हमें होके निकल जाते हो, मेरे को वतराते ही नहीं हो।" देखो दादा, मांडा पेला ये प्यार व्यार, इश्क विश्क, अफड़ा लफड़ा, जो भी करना है, ये मांडा पेला कर लीजो। ने अगर मांडा बाद ये लफड़ा करोगा, तो हाजा घर में कार वही जाएगा, ने एक घर की जगह तीन तीन घर वगड़ेगा। ध्यान राखजो, तमारा होगा।